Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Казьтышта, миян тайӧ уджтасыс мунӧ и радио пыр, и телевизор пыр. А нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. И сэні жӧ позьӧ сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтъяслы. А верманныд и телепоннад индыны QR-код вылӧ, коді буретш эм телеэкран вылын, и петны ВКонтакте лист бок вылӧ. Таысь кындзи миянлы позьӧ гижны юалӧмъяс да комментарийяс WhatsApp пыр. Телепон номерсӧ пасйӧма жӧ телевизор экран вылын. И сідз, ми заводитам. Талун миян студияӧ локтісны шмонитны радейтысь нывъяс, коми стендапын петкӧдчысьяс Виктория Агаркова да Наталья Шахова. Видза оланныд, нывъяс. Чолӧм. Видза оланныд, да. Но, нывъяс, кольӧм пятница ми вӧлім тіян стендап вылын. Пӧттӧ сералім, гигзим. Тіян асланыд кутшӧм эмоцияяс тайӧ рыт бӧрас, кутшӧм впечатлениеяс? Ну, давай, по младшинству. Вещай. Меным аслым кажитчис, сы вӧсна мый кутшӧмкӧ миян сійӧ мероприятиесӧ кор вӧлі дасьтам, кыдзкӧ ставыс вӧлі зэв кокнит. Эз вӧлі, нинӧмысь вӧлі огӧ и нервничайтӧй, и переживайтӧй. Тушман дась аддзысьлӧм, медым репетируйтны. Репетиция вылас, мен кажется, ми ёнджыка сералім, чем выступайтігасны. И уже кор октябрас, октябрь шӧрын миян вӧлі мероприятиеыс, кыдзкӧ ставыс зэв кокнида колис, мый эз кутшӧмкӧ нервозностьыс, ну, кутшӧм эз вӧлі. Ну, сійӧ колӧкӧ миянлы кокнида колис, колӧкӧ октябрь сайӧ сэні звукорежиссёръяс да мый да, дерт, котралісны да пысялісны. Но вай, особенно да, операторъяс, конечно же. Ага, вай видзӧдам неыджыд юкӧн тіян выступлениеысь, да, номерысь, мед миян видзӧдысьяс тӧдісны, мый жӧ вӧлі пятница рытӧ. А неважӧн кык во сайын ми менам подруга Вика Габовакӧд ветлім дискотека вылӧ. Зэв мича, короче, пасьтасим, краситчим. Вика Габова на ещё сикӧтш вӧлі пасьталӧма. Мен, конечно, сійӧ тоже неуна страннӧ кажитчис. Но Вика шуис: «О, вообще-то, Висерын дискотека вылӧ ставныс тадзи сикӧтшъясӧн ветлӧдлӧны». Но мися, Висерын кӧ ставныс тадзи ветлӧдлӧны сикӧтшъясӧн, то по-любому колӧ вӧлі сійӧс пасьталнысӧ. Локтім ми, короче, клубӧ. А сэтӧн ставныс томъяс пукалӧны, 20 арӧсъяс, кутшӧмкӧ быгӧлӧм футболкаясӧн, улыс гач кӧсйис, юрныс ставныслӧн няйт. Но ме понимайта, наверно, мыйкӧ пысигас, только суббота мыськылӧны юрнысӧ, да? И ми сэтӧн, короче, сэтшӧм чикуляяс. А вообще, это, верӧс сайӧ на ещё петі, да, это я тоже неважӧн быттьӧ вӧлі сійӧ. Верӧсӧй менам роч, кӧть эськӧ кӧсйи комиӧс, и роч верӧсӧй менам тӧдӧ менсьым активиста вӧлӧмӧс, мый ме коми кыв кыпӧда, коми культура, и сійӧ меным шуӧ: «Ты бы за меня вышла, чтобы хоть одному проклятому рочу жизнь испортить». Мися, да. Сійӧ вообще зэв интереснӧй роч, сылӧн зэв интереснӧй словарнӧй запас, коми кывйысь сійӧ тӧдӧ кык фраза, ӧтикыс: «Мун будка, а яврик». Та вӧсна кор ме мыйкӧ висьтала, пиняся, сійӧ шуӧ: «Мун будка, а яврик». А ещӧ: «Порсь, порсь, менӧ босьт, ме тэсӧ муна, тэнад кокъяс дженьыдӧсь, дӧра этша мунас». Ме ог тӧд, кутшӧм комияскӧд сійӧ общайтчыліс меӧдз. Но, нывъяс, видзӧдім кык неыджыд юкӧн тіян петкӧдчӧмысь. Тіянлы тайӧ стендапыс да абу нин медводдзаысь, да? Абу. Кор заводитчис тіян стендапасьӧмныд? Ой, но тайӧ, наверно, мечта вӧлі уналӧн. Не сӧмын ме та йылысь думайті, но и Наташа кӧнкӧ параллельно, сійӧ жӧ Зоя Корнилова вӧлі висьталӧ, мый уже важӧн нин подумыштлім, и вот ӧні этнопаркын, 18-й год, ну, в общем, это я. Уна нин во сайын, мый тэ кажитчӧ. Сійӧ миян артмис. Первойысь сійӧ, ну, муніс этнопаркын медводдза, куим этійӧс кафеын. И сійӧ вӧлі сэтшӧм быттьӧкӧ, знаешь, междусобойчик. Вот ас компанияын, сэтшӧм зэв шоныд. И ёнджыкасӧ вӧлі матын капустник дорӧ. А тані вот мый ми сцена вылӧ петім, вот сійӧ вот возвышениеыс неуныштӧм, вот задникыс, экраныс. И сійӧ, мый миянӧс снимайтісны, вот ставыс сійӧ уровеньсӧ мероприятиеысь лэптіс. И вӧлі быттьӧкӧ ставыс, уровеньыс вылынджык. Но и сійӧ бура муніс, и ӧні тоже бура муніс. Мыйла медся главнӧйыс мый миян — серам петкӧдлыны, и мед йӧзыслы кажитчис. Ну да. А тэ, Наташа, пырӧдчылін жӧ стендапас, тэ на... Да, ме, партиясас? Ме ветлі жӧ Ыбӧ. Но ме шулі нин и ӧні шуа, мый тайӧ стендапыс, коді миян вӧлі колян пятницаяс, сійӧ вот прям стендап сійӧ форматас, кутшӧмын сійӧс нуӧдӧны и Россияын, кыдзи и мукӧд регионъясын сійӧ нуӧдӧны. Но кыдзи и Вика шуис, Ыбын сійӧ бур, мый кодкӧ сійӧ уджсӧ заводитіс, мый ми эгӧ дзик с нуля босьтчӧй сэтӧн. Ми и Вика петаліс, и ме петалі сэтӧн выступайтнысӧ. Мый бур, вӧлі кутшӧмкӧ практика, и вӧлі уже гӧгӧрвоам, мый колӧ вӧчны тадзи, мый тадзи вӧчны уже оз ков, но мый вӧлі. И сійӧ опытыс тоже вӧлі. А коді тіянӧс тайӧ, тайӧ сяк стендапас котыртіс, чукӧртіс, кыдзи ставыс артмис, мыйсянь тіян? Чукӧртіс, наверно, Света Макарова. Наверно, Света, да. Да, сійӧ, ог тӧд, меным или Викалы первой войнас гижис, а ме вӧлі гортын, сиктын. И сійӧ шуӧ: «Наташа, вай нуӧдам стендап». А ме, недолго думая, шуа: «А, давай». Ставыс сэсся сідзи заводитчис. Тіян кутшӧмкӧ кудйӧнныд вӧліны нин юраныд гижӧма, гашкӧ, кытӧнкӧ тайӧ вот шмоньясыс? Или вот шуис: «Давай заводитам», и ті кутінныд сійӧс ставсӧ пасъявны, мӧвпавны? Да, конечно. Но вообще, ми жӧ КВН-щикъяс, постоянно мыйкӧ да мыйкӧ гижалам. Но вот менам, например, аслам эм контактын аскӧдым общалка. Ме аслым гижала вот мыйкӧ. Ёртъяс шуласны, бать-мам шуласны. Медся ёнасӧ ме водзын вообще бать-мам эта, наверно. Шмонитӧны и верӧсӧй. Да. И сійӧ ставсӧ сюялан. А сэсся бур, мый ми вот тайӧ стендапсӧ котыртігас вӧчалім репетицияяс. Вот сэки зэв уна придумывайтчӧ. Тадзи висьталан ёртыдлы, сійӧ мыйкӧ тэн содтас, тэ ачыд гӧгӧран, мый тайӧ колӧ мӧд ногаджык шуны, мыйкӧ юрад ещӧ воас, вот тадзи кымын шуткаяс гижсьӧны. Сідзкӧ, артмӧ, стендапасьігӧн тоже репетицияяс колӧны? Тайӧ абу сэтшӧм... Нет. Импровизация. Сійӧ бур импровизация, кӧні вот тэ видзӧдан, думайтан, вот тані точно импровизация, точно вот сходу в воду юрсис сірӧ. А репетицияяс колӧ. А артмис, вӧлі, гашкӧ, тіян, мый сцена вылӧ петінныд, и вот ӧні, шуам, даже, и ставсӧ мӧд нога висьталінныд, мыйкӧ путайтінныд, мыйкӧ вунӧдінныд? Ну, всё равно сійӧ темаясыс, кодӧс тэ босьтін, темаясыс, главнӧй, юрад кутны. Ми быттьӧкӧ зэв прамӧй телеведущийяс или артистъяс, ми водзӧ ставсӧ печатайтім. И сійӧ кывъясыс, коді вӧлі колӧ кутчысьны, маркерӧн асланым петкӧдлім, медым кутан кӧ висьталны, тэ он вунӧд, мый тэн ӧти кыв шуасны, и тэ сэсся водзӧ ачыд верман висьталны сійӧ кывсяньыс. Вот, Наташа, тадзи ме тоже печатайта. Меным главнӧйыс колӧ или гижны киӧн, или печатайтны. И сэсся сы бӧрын нин юрад быттьӧ пуксьӧ сійӧ текстыс. И тэ уже сійӧс более-менее висьталан. Дерт, мӧд кывъясӧн неуныштӧм, сійӧ всё равно импровизация момент мунӧ. Но именно гижӧмыс меным отсалӧ текстсӧ, наверно, запомнитны. Вот мый. А ме про репетиция вылӧ волі, и ме юрысь вӧлі висьтала кутшӧмкӧ, ну, шмонь сора, серам сора историяяс. И вот вӧлі гӧгӧрвоа: так, тайӧ серам, тайӧ абу серам. И ме уже сы бӧрся, кыдз ме аддзи реакциясӧ менам ёртъяслысь, ме сы бӧрся нин сэсся гижа. Тіян тайӧ шмоньясыс ставыс тіян тӧдсаясыд, да? Наташалӧн то сиктсаясыс, кутшӧмкӧ историяяс, да? Тэнад сідз жӧ, Вика, верӧсыд, семья, матысӧ, да, семья да удж да. Тэ босьтан ставсӧ асланыд олӧмсьыныд, артмӧ, да? Да, да, сійӧ, мыйла сійӧ ставыс миян. Мыйла кор тэ ас йывсьыд висьталан и ас матыгӧгӧрса йӧз йывсьыс, сійӧ йӧзыслы интереснӧ и располагайтӧ. Кутшӧмкӧ кӧ кута дядя йылысь висьтавны, быттьӧ анекдот манера, сійӧ, наверно, оз ло интереснӧ. Сэк кор тэ ас пырыд мыйкӧ нуӧдан, сійӧ ӧд и интереснӧйыс. Ну да. Меным эфир бӧрся, кор в эфире нин петіс нин и полнӧй, дзоля стендапыс, и кор юклӧмнас нин петіс, меным гижисны Эжва йывсаяс, мый типа: «Наташа, спасибо, хотя бы миянлысь нимъяссӧ эн висьтал». Да. Мися, мӧдысь ме сійӧс кута деньга вылӧ вӧчны. А нывъясӧ, гастрольясӧн кӧ ветлыны кутанныд, шуам, аслад сиктӧ мунанныд да асланыд сиктсаяс йылысь кутанныд татшӧмторсӧ висьтавны, оз бӧрсяньыд потшӧн кутны котравны? Ну, котыртыштасны кӧ и, вӧсньӧдчыштам, и всё. Ну, стендап, наверно, всё-таки тайӧ, наверно, карсаджык форма. Ми коркӧ вӧлі миян Викакӧд сэтшӧм опыт, кор ми кайлім юбилейясьны Скӧрӧдумса КВН-щикъяскӧд. И ми петім, просто залыс, вот, кымын сцена, 10 минут, 15 минут, 10 минут, наверное, выступайтім. И просто залыс пукалӧ, миян вылӧ видзӧдӧ, и ми такие: Да, а бӧръя, по-моему, ласта дзик. И ми тадзи: «До свидания, до свидания». Ага. Больше тіян дорӧ огӧ локтӧй. Кыдз тай Винни-Пух да Пятачок, да, где Кролик дорсьыс мунісны, и ми тадзи: «До свидания, до свидания». И тоже сидим. Не пошло. А то юалӧмъяс локтӧны, медводдза юалӧм. А кутасны оз нывъяс коми стендап бӧрын лӧсьӧдны комиӧн «Дом-2»? И мать моя женщина. Но если ті тӧданныд, ми абу на верӧс сайын, и, гашкӧ, тая абу и лёк идея. Мӧвпыштлан. А ми, да, рочас пӧ сиптӧмаӧсь сійӧс да, татӧн колӧ сэсся восьтыны филиал. А, да, коми. Местасӧ колӧ аддзыны. Кытчӧкӧ сиктӧ, мед восстановитасны заодно, татшӧм уна силасӧ кытчӧкӧ колӧ вӧчны. Кытысь йӧзыс мунӧны, да? Да, кытысь мунӧны, сэтчӧ и... Челядьыс сэтчӧ мунӧны. Да, сэтчӧ и вӧчам. Обязательно аптекаяс ставсӧ сипталам, мед ті. Господи. Ставыс вермас лоны, да? Быттьӧ вермас лоны, да? А ті ассьыныд нывъясысь кӧ стендапсӧ, роч стендапсӧ видзӧдланныд, ті, наверно, тӧданныд, да, кыдзи сэн и мый. И вот ме кор тіянӧс видзӧді, ме быттьӧкӧ вот, ну, та ме, ну, нывъяс быттьӧкӧ дзик роч стендапын моз сёрнитӧны, сӧмын комиӧн. Ассьыныд ветлӧдан сцена кузя, микрофонъясӧн. Ті кутшӧмкӧ, гашкӧ, тіян эмӧсь сэтшӧм нывъяс стендаперъяс, кодъяслысь ті босьтанныд пример, сэтшӧм или сійӧ абу тіян? Наверно, вот менам абу, потому что колӧ лоны индивидуальнӧйӧн, потому что кор тэ кодлыськӧ босьтан, копируйтан, сійӧ жӧ тыдалӧ. Сійӧ неестественнӧй, колӧ лоны естественнӧй. А вообще ме стендапсӧ видзӧдлі, наверно, медводдза куим во сайын. Но видзӧдлывлі. Кыськӧ тэ босьт идеясӧ, да. А тэ, Наташа? А тэ? Но ме видзӧдала и роч стендапсӧ, и нывбабаяслысь, аньяслысь стендапсӧ, ме Контактын лыддяла сэтшӧм серамбана, серамбана висьтъяс. Тіян стендапас зонъяс вӧлі кӧсйӧны выступайтны или оз? Вӧліны кутшӧмкӧ? Конечно, вӧліны, но кыдзи век. Вот тая, ну ладно, ог кут ассьым пельпомъяс петкӧдлыны, менам ёнаяс. Татшӧм хрупкӧй пельпомъяс вылас ставыс и пуксис. И зонъяс эз локны, да? Висьмисны ли? Висьмис, мӧд ещӧ мыйкӧ, коймӧд просто эз лок, автобусыс ли мый ли жугалӧма, но, в общем. Тіян вылас ставыс усис. Так что, да, мӧдысь зонъяс. Стендап лоас, значит, сентябрын, картупель пуктӧм бӧрын. Кытчӧ колӧ видзӧднысӧ, кытчӧ колӧ. Быть волынныд. Обязательно, да? Обязательно. А ті, обязательно. Ага, ті, нывъяс, чайтан, вот, нывъяслӧн юмор, шмоньыс да зонъяслӧн торъялӧ ӧд? Думайта, да. Ми мый йылысь шмонитам? Верӧс, мичлун, верӧс сайӧ петӧм. Мый ещӧ? Сёйӧм-юӧм. Шуткаыс, между прочим, эз вӧв. Верӧс сайӧ петӧм йывсьыс эз вӧв. А, сэтӧн, это так. Ну, в общем, мый миянкӧд гартчӧма, сійӧ этія. А зонъяс, гашкӧ, кутшӧмкӧ выль темаяс пыртасны. Уджалӧм мыйкӧ. Гӧрӧм. А Ыбас кор тіян вӧлі стендапыс, сэн зонъясыс выступайтісны жӧ? Да, сэн вӧлі миян Кино Вась, душа компании. Таво тай эз вӧвлы мыйкӧ, да, вот? Таво тай, да, да. Ага. Вот, Кино Вась, Артур Гарнов петкӧдчыліс миян, Григорий Хатанзейский. Григорий Хатанзейский, да. Ой, миян вообще зэв унаӧсь. Сэсся в плане кыдзи, импровизаторъяс петалісны Сергей Габов, Алексей Габов, Коми войтырысь. Так, кодӧскӧ вунӧді на ещӧ. Вунӧді, дерт. Ну, вот Игорь Князев, по-моему, выступайтіс жӧ, эз? Эз. Или только Анфиса? Эз, эті. А, Князев выступайтіс жӧ, да. Анфиса Чисталёва выступайтіс на. Ну, ну, Анфиса Чисталёва абу мужичӧй. Миянӧс мужичӧйяс юасьӧны. Абу, в смысле, ми скӧрӧдумсаясыс на, сколько волісны. Ага. Ну, ті вот, шуам, да, КВН кузя кӧсйӧны. Ті сэтшӧм опытнӧй кыкнанныд КВН-щикъяс. О, Господи. Первой медводз тіян вӧлі торъя командаяс кыкнанныдлӧн, сэсся ті ӧтувтчинныд. КВН да стендап, тая разнӧй жанръяс тіян серти? Да, дерт. Но миян КВН выступлениеыс, наверно, матын стендап дорын. Ми старайтчам этшаджык кыскыны реквизит, дыш кыскавнысӧ, и, но, босьтны шуткаяснас. Вот. Просто стендап сійӧ сэтшӧм, КВН-ыс паськыдджык стендап дорсьыс, вот шуам тадзи. Стендап манера выступлениеыс вермас КВН-ас пырны, а вот КВН сямаыс не пройдёт, потому что даже этнопаркын ми стендап итігас пыртім КВН манера номер, и тоже вот, что, не прокатило. Зритель. Ну, КВН сійӧ более унажанровӧй. Сэтӧн позьӧ и спектакль петкӧдлыны, сэтӧн и позьӧ переодевать, кыв боксянь босьтны, паськӧм боксянь. А стендап, вот, тэ ӧтнад, босьт микрофон, и кутшӧмкӧ кад колас тэ видзӧдысьяслы ас вылад вниманиесӧ должен кутны. Но ме чайта ещӧ, мый стендапын больӧ сэтшӧм, вермас лоны жёсткӧй шуткаяс стендапас. КВН-ын сійӧ озджык пыр позь. Уйлас позь. Позь. Уйлас позь. Понятно, мый всё равно кутшӧмкӧ, ну, тоже внутренняя цензура. Цензура миян и КВН-ын сійӧ эм, и стендапын, ме чайта, сійӧ эм. Но просто ми, гашкӧ, медводзысянь сэтшӧмсӧ нуӧдім прям стендап, стендап. И, гашкӧ, кутшӧмкӧ, Вот здесь камератӧг, да, вӧчам жёсткӧй. Да, ми, гашкӧ, эгӧ на лысьтӧй сійӧ прям уна йӧз водзӧ петкӧдны. Ну, нывъяс, ӧні миян неыджыд реклама лоӧ, а сэсся водзӧ нуӧдам сёрни. И ме кора телевизор видзӧдысьясӧс пырӧдчыны миян сёрниӧ, гижны юалӧмъяс либӧ комментарийяс. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь, а нӧшта гижны миянлы WhatsApp-ын, номерыс тшӧтш экран вылын. И сідз, нывъяс, локтӧны то юалӧмъяс. Ирина Брылякова юасьӧ: нывъяс, а мунанныд Москваӧ стендапасьны, зэв нин ті ёна серам петкӧдлінныд? Ме ог. Менам мужик разлад. Москва. Коми йӧз водзын, наверно, стендапасьны колӧ. Или ог тӧд, или роч кывйӧн, гашкӧ. А вот роч кывйӧн. Вот роч кывйӧн. Меным юасьлӧны, но меным абу окота. Мыйла, наверно, рочнас озджык артмы, и меным дыш ассьым энергияс тратитны сы вылӧ. Ме бы лучше мӧдтор мыйкӧ вӧча. Вот тадзи шуа. А если кӧ стендапасьны, шуам, коми представительствоын Москваын, а мый нӧ бы и не тӧвӧд. Вердасны кӧ. Да, усьтӧдасны, да? Но. Веськӧд Коми КВН-ын вӧлі кӧсъям петкӧдны ыджыд сцена вылӧ, нуӧдны Вежа Питыр карсӧ, или Санкт-Петербург позьӧ шуны, представительствоын, потому что, ну, собственно, мый сэтӧн унаӧн комиыс олӧны, но пока мыйкӧ сэтӧн пандемия да мый да вӧлі, эз артмы. Но вот ми Светакӧд сёрнитлім, Света Макарова жӧ ачыс тоже пырӧдчӧма роч стендапӧ, мен бы, наверно, интереснӧ вӧлі видлыны сійӧс. Вот ас йӧзкӧд, ас чужан кыв вылын, ну, вот, тэ верман шмонитчӧмӧн петкӧдлыны. А вот, ну, роч жӧ позьӧ тоже кыв шуны миян мый второй родной, да? И вот, а сійӧ кыв вылас тэ верман, вот, сідз жӧ шмонитны, мед уна йӧз сералісны. Но дерт, сэтӧн колӧ сэсся мӧдпӧлӧсджык темаяс бӧрйыны. Сы вӧсна, ну, вот, кыдз тэ шуин, вот, кор ми петкӧдчам асланым йӧз водзын, всё равно ми примерно ӧтиклан олам, миян примерно олас ногным ӧткодьджык. И сы вӧсна тэ тӧдан, мый сійӧ йӧзыслы лоӧ серам. А кор петан ыджыд сцена вылӧ и кор петкӧдчан карсаяс водзын, но ми жӧ некод абу карса, коді сэтӧн петкӧдчис. И сэтӧн, но, ме чайта, найӧ оз поймыны, мый сэтшӧмыс топалӧм куйӧд петны. Но абу. Да, сійӧ гӧгӧрвоана, мый сійӧ. Да, коми юморыс всё-таки роч юморсьыс ёна торъялӧ, да. А тіян аудиторияыд, шуам, вот тая шмоньясыс кутшӧм аудиториялы? 35 плюс, 20 арӧсаясыс гӧгӧрвоасны, чайтан, тая вот шмоньсӧ? Интереснӧ. Налысь колӧ юавны. Менам 20 арӧсаяс самӧй тӧдсаяс. Да. Эм эськӧ да. Да, наверно, ставыслы. Ӧні просто том йӧзыс, найӧ неуна мӧдторджыкӧн олӧны, найӧ мӧдпӧлӧсӧсь. А тіян именно шмоньыс. Значит, миянӧс пишитісны не том йӧзыс, да? Раз и там. Ведь на том баччан да. Ксения Карманова гижӧ. Чолӧм, Эжва йывса бабаяслы, видзӧдім коми стендап, кыкнанныд ставсӧ шмонитана висьталінныд. Лайк. О, тоже, тоже лайк. Сьӧлӧмчик. Сьӧлӧмчик. Ага. А и нӧшта юалӧм. Ті ӧта-мӧдныдкӧд не сӧмын Вика да Наташа дружитанныд, эм абу конкуренция тіян костын? Тані, наверное, мукӧд, коді выступайтісны, мукӧд нывъяс. Тэ мекӧд конкурируйтан? Конкуренция абу. Да, ог, ог, дерт. Ми вот сійӧ жӧ репетицияяс дырйи старайтчам ӧта-мӧдлы придумайтны шуткаяссӧ. Шуам, унаӧн радейтӧны ёна сёрнитны. А ме вот сійӧс старайтча сокращайтны. Вот шуткасӧ колӧ гижны, сейчас мастер-класс, кыдзи колӧ шутка гижны. Да, Вика, ну, да. Ме вот старайтча дженьдӧдны ёна. А, шуам, вообще, сюяны просто, мый сійӧ шусьӧ, прилагательнӧйяс. Или Глаголъяс. Существительнӧйяс. Кывйыс вуніс, ужас. Эмакыв. Эмакывъяс. Филолог. Кывйыс вуніс. Вот шуам, кыдз ме корси ассьым мисьтӧм места. Сюрис, нырӧй паськыд. И вот то татшӧм колӧ дженьыда гижавны шуткаяссӧ. Сійӧ жӧ вот Настя Михайловалы нин ӧні ӧтсышті, ӧтсышті. Катялы тоже, коді Висерса. Ой, вообще, тайӧ стендапыс вӧлі, честно кӧ, Висер на выезде шусьӧ. Куим висерса вӧлі. Квайт мортысь, да, это куимыс висерса. Вообще классно, конечно. А ну весь, ті вот выступайтінныд, да, ставыс прӧйдитіс, сэсся выступление бӧрас кутшӧмкӧ тіян вӧлі обсуждение, обсуждайтінныд, да, тырмытӧмторъяссӧ, мый вообще сэтшӧм классный артмис, вот, кутшӧмкӧ тіян сёрни вӧлі. Обязательно, обязательно. Да, колӧ. Быд мероприятие бӧрын сійӧс колӧ вӧчны. Колӧ обсудитны, медым мӧдысь кежлӧ, вот. А колӧ висьтавны, да, мый сёрнитім, оз ков? Но ог тӧд, гашкӧ, кутшӧмкӧ сэтшӧм прям ёна тырмытӧмторъяс. Но меным, например, шуисны, менам пӧ выступление вӧлі дженьыд. Колӧ пӧ вӧлі кузьджыка вӧчны. Вот. Кӧнкӧ шуисны... А меным шуисны, тэнад пӧ вывті кузь. Ме мися, наяслысь ручкасӧ киссьыныс эг мырддьыл. Мед гижисны унджык шмонь да выступайтісны. Пилонитісны. Да. Репетиция дырйи мен вообще шуисны: Шахова, та тэнад абу сольный стендап-концерт. Давай, чинты. Значит, выступление там же. Ага. Ну, хорошо. А Светлана Говорухина со гижӧ: мусаяс, аттьӧ, арнас волӧй миянӧ. Обязательно, обязательно, виччысям. А тіянлы, ну, весь эськӧ тайӧ вот участвуйтӧм стендапас аслыныд мый сетӧ? Эмоцияяс. Да. Шудаӧн асьтӧ чувствуйтан. А вообще, ме жӧ мать в декрете. Кӧть гортысь петала кагатӧг. Мыйла да вот. А меным зэв ёна кажитчӧ, медым йӧзыс нюмъялісны, мед наяслӧн вӧлі лӧсьыд настроение. Сы вӧсна мый ӧні, но, вывті уна кутіс миян гӧгӧр лоны кутшӧмкӧ шогыс, лёкыс, и мед хотя бы, но, неуна, кутшӧмкӧ ещӧ лоӧ сэтшӧм поводъяс, мед йӧзыс вермисны нюмдыштны, мед вермисны сералны, шуисны, мый да, ен сыкӧд, ставыс на лӧсьыд, водзӧ на олам. А ну весь, вот кыдзи ті чайтанныд, быд морт-ӧ вермӧ шмонитны, или, шуам тай, чужӧмсяньыс, да, вермӧ, или позьӧ велӧдны мортсӧ гижны шмоньяс? Ме тай шуа, медым муна водзын, бать-мам шуисны: мый нин пӧ сэтчӧ мунан, всё равно пӧ нормальнӧя сёрнитны он куж. Наверно, позьӧ велӧдны. Но ме чайта, быд морт ас ногыс кыдзкӧ да кужӧ шмонитыштны. Просто эм, коркӧ Александр Григорьевич Пивкин миянӧс корліс эфир вылӧ, и ме сылы тоже висьталі, мый эм шмонитӧм, кодӧс тэ аслад ёртлы висьталан, и тэнад ёртлы лоӧ серам. А эм шмонитана петкӧдчӧмъяс, кодъясӧс тэныд колӧ петкӧдлыны уна йӧзлы, и мед сійӧ уна йӧз гӧгӧрвоисны и сералісны. И дерт, сійӧ, наверно, но сійӧ, мен кажитчӧ, тоже вот опытӧн локтӧ. Вот кымын уна гижан, кымын уна выступайтан, сымын кокниджык. Но мен кокниджык сэтчӧ. Просто унджыксӧ колӧ ёнджыка репетируйтӧдны, кыскыны сійӧ, перйыны. А мукӧд йӧзыс на уже нин с рождения сэтшӧм тешкодьӧсь. Наян позьӧ тадзи муртса кутшӧмкӧ, всё, сцена вылас сувтӧдан, сійӧ уже нин тешкодь. Но и ещӧ мортсьыс ещӧ зависитӧ. Если кӧ мортыс дась развивайтчыны, ас вылас уджавны и бура принимайтны критикасӧ, вот тані тешкодь, тані абу, тані тадзи колӧ, тадзи, то ставыс артмас. Сідзкӧ, тайӧ всё-таки удж, да? Колӧ уджавны. Колӧ уджавны. Шуасны, это, менам бать-мам шуасны: йӧй удж. Мыйла? Миян либӧ эськӧ тшӧтш вӧлі окота, если, но, шуам тай, медча бур удж пӧ, сійӧ кор тэнад хобби тэнад уджӧн лоӧ. Но дерт, вӧлі кӧ миян позянлун вӧчны сэтшӧм ыджыд стендап-программаяс, ыджыд стендап-концертъяс, мед ми сыысь тоже, например, кутшӧмкӧ, ме ог тӧд, нажӧтка получитім. Но ми гӧгӧрвоам, мый сэтӧн и Октябрьлы арендаысь колӧ вештыны, операторъяслы колӧ вештыны, и ми гӧгӧрвоам, мый миян дорӧ йӧзыс локтӧны, ми наяслы весиг туйсӧ ог вермӧй вештыны, и ставыс сійӧ пока на таких добровольных началах. Ас тшӧт весьт, да? Ас тшӧт весьт, да. Но вӧлі бы, конечно, сійӧ бур практика, если миян так, спонсоръяс, здравствуйте, здравствуйте, кыдз видзӧдӧны. Ті кӧ кӧсъянныд коми стендаплы отсыштны. Да, отсыштны, да. То ми дасьӧсь. А тайӧ стендапыс вӧлі, сідзкӧ, артмӧ, вообще спонсоръястӧг? Но мыйла, спонсорыс вӧлі В эфире, коді вот ставсӧ нуӧдіс, сійӧ миян официальнӧй спонсор, вӧлі Камеди радио. А со Никита Чернов юасьӧ: мыйла Саша Рубцов эз вӧв коми стендап вылын? Эм ли шмоньын татшӧм борьба ань да мужичӧйяс костын? Ме думайта, сійӧс каньяс сёйисны, сійӧн сійӧ эз лок. А вообще, кто такой Саша Рубцов? Он тӧдӧй. Сійӧ жӧ, но, рочӧн стендап. Да, да, сійӧс ми вӧлі кӧсъям корлыны, но сійӧ вӧлі висьмӧма да, сійӧ локнысӧ миян дорӧ эз вермы. Ага. Сійӧ шуӧ, колисны сӧмын ён, пельпома бабаяс. Но мӧдысь ми сійӧс виччысям. Конкуренцияыс абу. Ми радейтам мужичӧйясӧс. Бур менам верӧсӧй рочӧс, оз понимайт. Коми КВН дырйи ме сійӧс шулі нин, мый коми КВН и, ме чайта, ӧні коми стендап, абу миян костын кутшӧмкӧ соревнование. Вот миян сійӧ бур ёртъяскӧд аддзысьлӧм. Да. Быд Коми Республика и коми пермякъяс миян дорӧ волӧны, и сійӧ просто вот кутшӧмкӧ сэтшӧм шуда здукъяс аддзысьлыны, шмонитыштны, там мӧда-мӧдлысь, да. Лов бурсӧ лэптыштны. Час, ассянь висьтала. Не, меным до того момента, кор ме первое местасӧ босьтлі, сійӧ вӧлі соревнование, вӧлі азарт и сідзи водзӧ. А сэсся кор первое местасӧ босьтлі, вот Ухтаса эти Лючки ладнӧкӧд. Всё, ме расслабитчи. И просто выступайта, медым вӧлі бур рыт, мед йӧзыс шойччисны, сералісны. Но видзӧдӧй, ну, весь команда, КВН командаыс миян зэв уна республикаас, да? Быд командаысь кӧ кык стендап участвуйтысь локтас, тіян чукӧрмас сымында морт. Гриша, Гриша Пыстинӧс виччысям. Гриша, кылан, кытчӧ колӧ видзӧднысӧ? Гриша, Гриша, кытчӧ видзӧднысӧ? И Ижма районысь, да? Да, да, да. Ага. Миян эськӧ зэв на ещӧ окота, медым томджыкъяс. Вот кыдз тэ шуан, мый медым эз вӧв сэтшӧм шмонис, мый миян шмонис 30 плюс. 30 плюс. Да, томъяс тшӧтш вӧліны, и ме вӧлі Викалӧн предлагайта, мед миянлы вӧляник сцена вылысь мунны, босьтны кутшӧмкӧ томджыкъясӧс, мед найӧс сэсся продюсируйтны. Потому что, велӧдны. Да, колӧ, медым коми КВН-ыс томыс локтіс выль вир. Вот талунъя лун кежлӧ, вот сійӧ выль вирыс пока абу. Эм видзӧдысьяс, кодъяс томъясыс видзӧдысьяс. А гашкӧ на полӧны. Пожӧ кузтаяс уна кодьӧн вӧлі томъясыс локтісны, и зэв бы, дерт, окота, медым найӧ тшӧтш петалісны сцена вылӧ. А то нӧшта ӧтик комментарий гижисны: зэв феминистическӧй веськыд эфир пӧ тіян талун. Как вы ответите? Ещё лэмчик. Но, ну, весь, а водзӧ вылӧ тіян вообще кутшӧм планъяс? Шуан, вот арнас кӧсъянныд да. Вот, да. Выльысь стендап. Сэтчӧ ковмас тіян гожӧмбыд дасьтысьны сы кежлӧ. Да, кутшӧм гожӧмбыд. Бежан, бежан, сыкӧ, вот, дасьтысям и бур лоас. Но колӧ частӧджык нуӧдны. Вонас нёльысь как минимум. Нормальнӧй цифра, запомнитан. Но ӧтчыдысь кварталнас кӧ нуӧдны, ме чайта, сійӧ и оз дышӧд, и позьӧ бы йӧзсӧ чукӧртны. Да. А вот уна кӧ нуӧдан, сэсся он жӧ удит сы дорӧ дасьтысьны. Сы вӧсна мый быдӧнлӧн ас удж, кодкӧ то Кировскӧй областьыс миян дорысь, да, локтіс. Кировсянь вот со волісны, да? Да, и сійӧ ачыс вӧзйысьӧ, женщина? Сійӧ ачыс вӧзйысьӧ, да. Сэтчӧ-татчӧ ветлыны, сійӧ тоже абу матын туй. Сійӧ вообще молодец. Сійӧ первойысь на, буракӧ, тіян отсасьӧм уже сцена вылӧ петіс. А КВН таво миян лоӧ? КВН лоӧ, таво миян лоӧ. Карса, Карсаас, да? Ті тоже сэтчӧ пырӧдчанныд? Ну, пока ог на тӧдӧй. В смысле? В смысле? Ог на тӧдӧй, это... Шмоньястӧ пасъяланныд нин асланыд? Но, миян жӧ сценарий. Ме Викалӧ шуи, колян вообще КВН-ыс, менам вӧлі бӧръя КВН-а. А мыйла? Вика оз кӧсйы смиритчыны. Меным просто кажитчӧ сцена вылын выступайтны. Час декретысь пета. То юалӧм ещӧ, мый радейтан больше, но мед ёна, коми КВН или коми стендап? О, но тая любовь всей жизни. Вот тая кыдзи юан тан, тэ радейтан мыйкӧ солаӧс или юмовӧс? Наверное, вот татшӧм юалӧмыс. Тая жӧ любовь. Ӧтикыс медводдза любовь, а мӧдыс вторая любовь. Тая как гаремын. Но сійӧ кыдзи и роч стендапыс, кыдзи и коми стендапыс, сійӧ жӧ коми КВН-ысь петіс. И ме ог тӧд, ме ог шу, мый сладкӧй-солёнӧй, вот, кыдзи мам да бать, кодӧсты ёнджыка радейтан. Но тэ ӧткодя найӧс радейтан? Ничего себе, кыдзи сравнивайтан бать да мам да. Не, ме ӧткодя радейта. Ӧткодя, да? Ну, весь, зэв ыджыд аттьӧ, мый волінныд талун миян студияӧ, кадыс то. А, помасис, да? Помасис, да. А ме сиа тіянлы водзӧ стендапитны, аддзыны да гижавны выль шмоньяс. И став бурсӧ, ну, весь. Ме весиг не ӧти шутка эг висьтав. Ну вот. Так что думыштӧй, арнас висьталанныд, чукӧртчылам бара. Колӧ гижыштны. Колӧ гижыштны, так, да, я обязательно висьтала. Да. А ме казьтышта, эфирын вӧліны коми стендапын петкӧдчысьяс, шмонитысьяс Наталья Шахова да Виктория Агаркова. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияӧ локтас выль гӧсть, а сідзкӧ артмас выль сёрни. Та вылын миян уджтас помасис, ме янсӧдча тіянкӧд, став бурсӧ.